Buah duku dimakan cumi. Kasar sama Susi. Kalau kamu nak tengok aksi kami, ayo nonton Komedi Kosan Mangcik di Sriwijaya TV. Saksikan siaran langsung program Kosan Mangcik setiap hari Kamis jam 7 malam. Hanya di Sriwijaya TV. Ini masih kredit, Cek Betty belum selesai. Aku dak tahu mau pokoknya cak mano ini nih. Rusak kan? Aku ni nak marah ni, aku ni nak ngamuk. Idak, Cek Endo nak marah tapi cak nak ini, cak nak ngelawak. Apa yang lucu Cek Betty nyingoknyo tu, eh? Iya, kenapa aku nak marah? Lebih marah lagi. Lebih marah lagi. Lebih marah lagi. Oh, jangan gitu. Boleh. Cak ini, Cek. Jadi sebenarnya Cek Betty ni yang nyuci itu tu dak sengaja. Gawe kamu ni bikin nganggu aku ni, yang berdua ni. Ribut. Dari ujung tadi dengar. Utak Cek Endo, Cek Betty samo be. Apa ni dia kamu ribut-ribut? Nak masak security. Dia ni security. Mandi ya ini. Oh, iya, mandi ya, kan. Maaf lah, salah sebut. Ada dia ni pinjam aja. Di mana? Di tiga kali tu, Cek. Perak-perak ada tu. Saya ni lah, aku orang bilang. Oh, apa dia masalah kamu tadi, ya? Ribut-ribut be. Aku sampai nak makan lagi, dak tetelan lagi. Inilah memang galak nian. Dah. Nah, Cek Betty ini belum selesai dengan Cek Endo ini. Dio ini minjem baju aku. Uji dio untuk fashion show di kampus dio. Belum lah seminggu lah rusak baju tu. Ya Allah. Cek Betty kan nak minta maaf. Dia yang cuci, cucinya. Cek Betty ke ganti nah, men pacak siapa. Pernah hati tu bersih bae pakai baju liuran. Enggak usah nak cuci gitu. Udah lah tidur. Nak ribut-ribut ni. Waya-waya baju rusak dikit pun nak diributke. Sampai kampung tu denger galo. Belum tahu Betty. Baru tahu Betty tambah tengok ini ni. Tahu lagi, ente paling tulen di sini. Nyalahke dio. Masa hati juga dio ni, lah minjem baju wong. Idak, mak ini Cek Endo duduk dulu, eh. Jangan galak memanipulasi data. Jangan galak memanipulasi data. Hah? Macam itu. Mang Dial apa dah, eh? Pada saat Cek Betty minjem baju itu, memang keadaannyo bagus. Iyo. Rapi. Iyo. Nah, pas Cek Betty baru nak buka, baju tu memang lah koyak. Nah, Cek Betty ni curiga caknyo. Ujinyo baju itu mahal, impor, internasional. Caknyo ini barang-barang yang, ya, murahan cak itu nah, Cek Betty nak ngomong ya. Oh, kau pulo Cek Betty. Lah tahu barang itu, eh. Dak kate regonyo, nak kau pinjem, ha, sudah-sudah. Bukan Cek Betty yang ngomong. Ah, Betty, eh? Aku yang ngomong ni. Bukan Cek Betty, eh? Tahu lah, Cek Betty. Aku ini dimainnya barang pulo rusak, aku yang kena boy. Kalau kamu pulo, Cek, beli pulo, jangan pulo yang, beli yang Cek. Weh, dari Afrika itu. Iya, beli cuma yang KW. Dak, bagus kali tu baru nak aku ke Afrika kemarin. Caknyo memang KW deh. Caknyo memang KW deh. Sudahlah, Cek. Cek dak usah nak banyak apa, mau bela-bela diri, dak usah nak nyalahi Cek Betty. Barang aku rusak. Idak, masalahnya kan Cek Betty lah minta maaf. Itu niatnyo kan baik lah nyuci. Oh ya, eh? Cak ini bae, Cek Betty ganti bayar, tapi nyicil lah, Cek, ya. Aku kan dak. Lu pacak nak mengijakannya, menyicil. Ya, janganlah, Cek Ita. Dia janganlah. Panjar, kau ni dak ngerti bahasa nyicil. Panjar, panjar, panjar. Kate rasa memang. Sudahlah, Cek. Kate rasa namanya Cek. Masalah ni kapan dak selesai-selesai? Pakso aku nak nengahke Pak RT ini. Kalau Pak RT. Akhirnya aku kepikiran. Apa kan? Dak apa-apa nyicil. Tapi jangan dulu. Oh, tenang bae. Ini bae dak apa-apa, Cek. Jangan mau tapi. Jadi nak kemana, Cek, sekarang? Tahu ni anak aku dio ni, ujung lapan lancip. Ah, biasa ni, biasanya ada rewang biasanya ni. Ya sudah, kalau memang deal, kagek Cek Betty, yo, goyori be. Tapi jangan mahal-mahal cicilannyo. Cek Betty ni belum ada duit, temen nak sekarang. Maklum lah, lagi agak seret-seret ini nih, seret-seret basah. Cek, Cek. Apa ya? Aku naruh pada dompet. Ah, dia nak nyicil-nyicil. Jadi, Joker, akan aku tahu. Sajalah kau, Cek. Memang ya, ya, ya. Dengan Cek Aisyah, dengan budak-budak kosan banyak utang memang. Ya, sudah, tagih lah, eh. Tagih lah kau. Pacak pulo aku kenapa? Ada banyak utang dengan gigi kawan. Ya, sudah. Cek. Ini memang apa pentingnya, Cek, itu sejak kau ada saingan itu, aduh, pening banget. Idak, aku tu nyesel pulo. Pinjam baju dia dak seberapa itu. Iya. Tapi Cek, benar juga uji dia. Amen Cek memang lah merasa salah, ya sudah. Ngecek ke balang. Ngakui bae lah. Udah lah, cak ini aku mau ke pasar dulu, kalu be ada jualan ni. Ah, serius, Mang Dial tunggulah di sini. Serius, tapi Cek? Betty njuk tolong dia, kan? Ya, mulai. Serius? Yo. Ada duit tadi, kau tahu mau kasih duit. Cek. Nah, Pak RT. Oh, Pak RT. Oh, Pak RT ni waktu ini masih lama ni. Mana Pak RT ni? Kutak katik, kutak katik, Pak RT dak katik. Oi, Pak RT. Oi, oh, Mang. Nyingok-nyingok, galak apa dia ni? Apa yang manggil galak? Ai, macam itu. Jadi apa? Ini nah, Mang. Oh, Mang Dial tadi tu ribut-ribut ngumpuli budak di depan kosan itu. Hah? Ada apa? Ada demo apa? Demo. Mereka bukan demo, Cek Aisyah. Mereka ni ribut karena nak nuntut ke Pak RT. Mereka begadang di pos di depan tu. Ribut-ribut dari Pak RT datang. Dak senang. Oh, gara-gara itu, aku kira tadi ada demo masak. Nak melok aku laju. Demo masak, nak cecep galo makan makanan di situ tadi tu. Iyo, memang hobi kau nian itu. Kau pada ada buntel ni. Iyo. Jadi, siapa sih yang, nah, gara-gara itu? Oh, mereka bukan demo. Mereka tu nak nuntut Pak RT tu, biar adil. Karena mereka ni merasa kreativitas sama hobi mereka tu dak tersalurke, terganggu gara-gara Pak RT. Tapi ribut bae kamu ni, padahal tidak ribut mereka. Wah, nak nyanyi. Kagek dulu, Mang, kagek dulu. Iya. Itu tu gara-gara ribut tu, gara-gara masalah sepele cak itu bae. Lah, kau baru tahu. Sekampung angat ini lah tahu kau. Galo, teka Mang Kohar RT sebelah lagi tahu. Mereka tu bekumpul di situ, katonyo nak becubuk-cubukan bae, nak benyanyi-nyanyian bae. Dak tahu Pak RT yang, yang apa? Apa tu namanya tu? Aduh, apa dia, eh? Besok, Cek. Gadang. Ah, tak ada tertib, Cek. Oh, tak ada tertib. Iyo, terganggu dulu Pak RT ni. Galaknya Pak RT ni. Kiro wong warga senang. Yo, merasa dak senang. Oh. Iyo, yo senang, warga yang dak senang. Ai, deh, macam-macam pulo Pak RT tu lah. Aneh pulo budak-budak kosan tu melok-melok aneh pulo. Ai lah. Wajar kau ni, cara budak mudo. Men kito lah tuo, men kito dak mungkin. Mereka tu begadang cuma nak ngibur diri dewek. Dan juga aku sebagai satpam sini merasa senang, terbantu ada mereka. Tidak sepi aku jago. Apa Pak RT yang usil? Ayo. Ai, Pak RT ni, itulah Pak RT ni. Kau Pak RT ni turun tangan yang Pak RT ni harusnya. Iya. Pak RT, ai, aneh, aneh, aneh. Ih, gawat aku ini nian dengan Pak RT tu. Misi. Nah, Andro, Mang Dial, dan Aisyah lagi pacaran ya? Oh, iya. Ah, ya Allah, tadi ya. Cuma main ini bae, Dek. Ah, ngobrol. Ngobrol-ngobrol. Iya. Budak-budak tadi itu. Jangan apa, Dek. Ribut di situ tu, cak ado masalah-masalah itu nongkrong di sini, Mang Dial. Oh, memang cerita. Iya, memang hobi dia itu mencari daun muda, ya. Puji siapa? Puji siapa? Kan cuma siapa? Ingat Cek Aisyah duduk dewek, temenung badan. Ai, malu aku. Ini duduk dewek, ah. Kualitasnya jumbo. Ah, ya tahu. Ngerti Mang Dial ni. Kalau mi bae, lah jumbo tu mahal. Belum habis ini, sebungkus lagi tak habis. Padahal lah jumbo. Apalagi. Ah, ngerti lah Mang Dial tu, eh. Aku ni sebenarnya aku dulu Mang Dial. Aku ni lagi cari Cek Aisyah yang cantik jelita. Aduh, kau paling. Ada apa, Cek Betty? Nak ngajak jalan, Cek, nak ngajak makan. Cek, kau ni ribut ngajak makan. Kamu situ nah, si Cecep ribut sama Pak RT. Cak mana biar masalah cak kelar? Aku Cecep, kan aku Cecep. Mak, oh, iya. Mak. Mael itu. Cecep tu, dia tu lah sudah keluar negeri, iya, dia. Aku tu kawan si Cecep, Mael itu. Nah, ribut. Kau tahu dak, si ribut masalah apa? Masalah apa, cocok. Dia pun pesan apa lagi ribut. Oh, begadang itu. Iya. Sudahlah, aku lah tahu ni namanya Mael itu. Hah? Oh. Jelas memang budak itu. Lah, ya apa bentuk rasanya? Dulu aku belum selesai. Kan? Apa, Cek Betty? Kan Cek Betty ini sebenarnya nak ini dulu. Pucuk dicinta. Nah, ya ada apa? Jadi Cek Aisyah ini cantik nian ya. Agak apa? Bajunya match. Iya, Cek, cuma kamu, Cek, yang utang kamu yang kemarin 200 ribu belum kamu bayar. Ah, Cek Betty. Iya. Utang terus. Iya, sudah, masalah utang. Cek Betty ini nak ini dulu lah, lurah. Betul. Dengan Cek Aisyah, ya. Apa Cek Betty nak ajak aku makan tu, siapa? Kali ini tidak makan. Tapi, nak jujur, tak bohong. Kalau bohong apa? Jujur aja ya. Cak pacaran kan, aduh ya, aku nak kena tekiuk aku. Iya tu. Ketemu di. Oh, memang nian, Mang Dial tu, baru. Iya, Cek Betty ini kan wongnya internasional ya. Ya. Jadi agak gimana gitu ya. Oh, itu ya. Jadi Cek Betty ini nak ada fashion show. Oh. Kan Cek Betty ini kan model internasional, tapi bertaraf nasional. Lokal. Oh, lokal. Nah, jadi, Cek Betty nah, ini, nak minjem baju boleh, ya? Oh, nak minjem baju. Iya. Dak apa-apa. Udah itu, Cek Betty pilih lah, nak yang mano, biar aku pinjem Cek Betty. Dulu dengan si Mael Mael tadi. Tadi. Jangan buat kamu ribut-ribut di kosan kita. Cek Aisyah. Hah, kok Mang Dial nak minjem baju juga, Cek Aisyah? Tidak sesuai. Tidak, memang kemarin tu lombanya disuruh bajunya yang oversize. Oh. Kan lagi, iya, musim. Iya. Kan Mang Dial ini. Aku kau kira itu. Lagi simpel, tidak sesuai ini. Bentuk badan. Lama-lama. Hah? Jomblo kan? Hah? Kan tidak. Kan tidak juga aku yang ini GR ni yang nggak buruk, Aisyah kalau dia. Dia ini. Ini lari tiga, cak itu. Ya, cak ini, Cek Aisyah. Intinyo, kagek Cek Betty minjem baju. Oh. Nah, masalah Mael tadi, dia sama Cek Aisyah, tenang bae, cincai lah, dio Cek Betty bae. Serius, Cek? Urusan untuk siapo nak berdemo-demo itu, si Mael itu ya, dengan ada gengnya. Ayo. Kagek Cek Betty omongke, masalah yang cak itu gampang lah, itu kalau sama Cek Betty, ya kan? Serius, Cek? Oh, seriusnya, Cek, eh? Jadi, nah. Mang Dial sama Cek Isa di sini lah. Apa kamu nak beli gorengan? Ada sama Cek, aku Cek. Iyo, aku apa Cek? Emang berdua di sini nih, mana? Cari baju ini. Jangan berlari. Cek Betty ini kan lagi, apa namanya? Lagi nak membiarkan kedua orang senang. Ai, dah malu aku lagi. Iyo, aku kagek si marah si ujang baju apa? Yang biru itu, nah. Ai, tak tahu deh Mang Dial ini apa itu tu. Siapa? Tahu, Cek, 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 tahu, eh. Biru di sini cuma Cek Betty pakai baju biru. Iyo. Ini bukan biru, dongker namanya. Oh, iyolah, Cek. Cek, Cek, nak pergi? Oh, ngapa nak ngusir? Sudah, Cek, itu. Ai, jangan, Cek. Ini yang dah ada tanya. Jangan, Cek. Itu, Cek. Tidak nyesel. Aku nak cari yang namanya Mael. Bukan, kalau Cek nak pergi. Aku nak turun, Cek. Tapi mas, sudahlah. Sudahlah, muka aku gawe biar ini kau. Biar. Oi, nak kali bae. Cek kau nak ribut apa? Agek dulu cak ini, Cek, eh. Kito ni ngumpul budak-budak, sikok-sikok, pacak demo. Masa ngumpul lagi, kecik urusan demo tu, ha? Demo? Demo masak kah? Masak, masakan luar negeri, masakan dalam negeri, daerah semua. Woi, bukan, Cek, kito ni nak demo unjuk rasa. Pak RT, rumah kito, Pak RT. Unjuk rasa? Unjuk rasa. Unjuk? Demo unjuk rasa. Hah? Ngerti tak? Tiada mungkin kan bersemi. Oh, bukan itu. Kita ni nak demo unjuk rasa ke rumah Pak RT. Ai, laju lah tahu metok mabak, eh. Kagek dulu, belum lah ngomong habis. Kita ni nak demo Pak RT, eh. Kita ni nak demo. Kena ngapo? Pak RT tu nak kemarin, nak marah-marahi aku. Nongkrong-nongkrong di itu. Mana aku dikena marahinyo. Masalah juga dak usah lah tu, aku lah tahu ujung-ujungnya cuma itu. Nah, cak mano jadi lah kito ni pokoknyo hari ni nak demo. Ajulah, buka dong. Nah, mana Cek kau? Mana tidur? No, pagi dulu tidur. Nah, apa aku nak tidur? Ajulah, aku nak tidur. Ini cak mana ceritanyo ni? Apa? Ada aku demo dewean ini. Itu urusan kau. Ujiku kalau demo masak, demo masak lah aku. Oh, Cek. Anu deh. Ada aku ni demo dewean ini. Nah, anu. Urusan itu bukan urusan aku. Kalau urusan demo masak, misalnya nagih utang piutang, nah, kau merangi aku bae. Nagih utang nang Betty. Ada persen tu. Persen. Persen apa ini? 5%, 5% aku. Pokoknya dah ngerti masalah persen, singgonya pacak-pacak lah kau lah, eh. Ya, tapi demo ini cak mana? Itu kan urusan kau dengan Pak RT. Ya, urusan Pak RT. Gimana itu lah kan kira-kira? Ya sudah lah itu. Dah, aku demo dewean kan cak itu. Dah. Kau nak ninggal kau dah. Ya, lagi itu dak katik demo dewean. Katik kau dah aku di sini. Ya sudah, kata Cek nak tidur lah, tidur lah dulu. Aku demo dewean cak itu. Janda muda. Oh, sudah, kalau jangan cak mana. Muda. Oi, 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 oi. Aku dulu. Hai, Cek Betty. Iyo. Kawin ni dak beres ini. Ih, dak ngapo nyalai Cek Betty. Cek Betty ini ni selalu bilang dak beres. Soal RT ni, Cek Betty kan tak bukan Cek Betty nyo. Itu si Mael itu nah. Oh iyo, memang budak itu. Pulo kuan sikok itu. Awak kecik. Hitam pulo. Ngumpul-ngumpul wong. Iyo, memang. Iyo. Lah tau wong nak tidur. Peletang, peletung, peletang, peletung. Ngajak budak nyate pulo depan itu. Oh, itulah. Ngajak begadang pulo. Benar. Besok kerokan. Apa dah melo-melo pulo? Itu Cek Betty juga kemarin diprovokasi. Hah? Invasi kau? Ini. Provokasi. Provo. Kasih. Yo, dak. Mana kau galak begitu sama dia? Provokasi, kasih, kasih. Mana pacak nih kasih-kasih sama dia? Dia tu dah hati-hati. Juga aku lagi asing. Dia tu masih bujang. Nah, mana ngerti apa-apa dia. Tahunya nak belajar selek, nak begadang bae gawe. Iya, iya, iya. Aku sebagai aktor ni mak mano. Jadi, merasa terhina? Woi, bukan terhina lagi. Aku raso martabat aku. Oh. Iya, lemak kalau martabak. Di bawah itu turun. Iya, kalau martabak itu lemak, jangan diturun, dinaikke biar dia anget. Iya, campur, campur kentang. Ah, iya. Martabak manis apa martabak kentang? Masin, lemak, manis, lemak. Kalau Cek Betty seneng galo. Oke lah. Galo. Oh. Apalagi kalau martabaknyo, eh, denjuk sama potongan itu. Oh, itu. Kalau malam-malam, malam tabaknya manis. Oh. Nah, bukan aku, kita nak ngomong martabak. Nah, itu, kan. Gara-gara itulah. Iya. Belum galak begadang ni. Jadi, Pak RT tidak usah khawatir. Cek Beti itu dak katek urusannyo dengan yang geng-gengnyo si namonyo Mail. Bukan masalahnyo. Itu idak ujan pada saat itu, dak katik petir. Aku dak katik. Mak Mail. Idak ujan pada saat itu tu. Cek Beti ni salah pulo kalau ngomong dengan wong yang lah sudah agak berumur. Siapa yang berumur? Eh, siapa? Kalau manusia itu dak berumur, rasa kau pulo, Cek Beti. Ya, maksudnya umurnya sudah lansia, seperti itu. Siapa lansia? Dak tahu, Cek Beti dak ngomong, eh, siapo. Hah? Karena cuma ada kita berdua di sini. Cek Beti ngomong, nah, sikoknya dak tahu siapa. Nah, Cek Beti ngomongin siapo itu? Lansia itu harus jelas, Cek Beti. Yo, kalau lensa itu memang harus bagus. Nah. Apalagi untuk kamera. Nah. Kalau makin mahal itu lensanyo, makin bagus fotonyo. Makin bagus. Nah, justru itu. Justru itu salahnya Mail. Nah, aku dak lemak dengan masakan tu, salah. Ya sudah, macam itu. Iya. Nanti sabar ya. Apalagi pegal hati, pegal badan, pegal linu, pegal. Pegal galo pokoknya, Cek Beti. Aku dah baca ijab. Sabar. Wong rumah lagi marah. Kalau Pak RT nak ini ya, hah? Cek Beti pijit ya. Ya, kan Pak RT hari ini kan caknyo lagi ini ya, apalagi kan merah putih sesuai dengan hari ini kan, hari ini. Iya. Itu kan, iyo, ini kan hari nak Angin, nak hari pahlawan. Iyo, benar. Jadi memang merah putih itu tetap nasionalisme. Iyo, kalau Pak RT capek. Amen misalnyo Cek Beti mijit Pak RT, ada ini dak? Hah? Oh, silakan cek dulu lah. Bukan, Melayu kata kan ini. Mancing perang. Tapi aku sisi. Mancing perang. Berangkat. Berangkat. Mau dia balik minggu depan. Nak lain? Kate dia. Tahu amen ponaknye yang lain ada dak, eh? Cak mana jadi Pak RT? Cek Beti ni kan lagi baik. Ya, penting balas surat. Misalnyo, Pak RT nak dipijit, siapa nak dikeroki? Hah? Pijit siapa nak dikeroki? Yang mano? Cek Beti juga. Tapi kagek Cek Beti mengeroki kepala Pak RT, kagek kasihan. Ai, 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 lagi beduaan caknyo ni. Ngapo beduaan? Kami ni dak benyanyi, Cek. Ai, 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 ayam dan lapar. Ai, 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 ai. Ai, Pak RT beduo duduk dengan gadis muda cantik. Dak inget-inget anak bini di rumah apa, Pak RT? Idak dulu, tunggu dulu. Tadi duduk gadis beduo cantik. Yo, Cek Beti cantik memang. Selama berabad-abad aku di sini, baru Cek Aisyah yang paling cantik. Berapa nomor rekening? 011. Nah, nyoba ya. Jadi, Cek Beti. Inilah resiko jadi RT ganteng. Sebelah kanan cantik, sebelah kiri cantik. Ah, itu resiko. Kalau RT itu mainlah, caro contoh RT berabad-abad tak pernah diganti. Mohon maaf, Cek Aisyah. Cek Beti juga galak dengan Pak RT. Dak perlu, ambeklah, macam Aisyah cemburu, ambeklah. Cek Beti tahu dak? Bini Pak RT ni galak curhat dengan aku. Katonyo lakinyo tu dak balek-balek. Anaknyo tu banyak di rumah tu, nah. Dak katik yang dikasih duit jajan. Galak, galak dengan Pak RT ni. Ah, sudahlah. Oh, Cek Aisyah, jangan fitnah. Dak boleh fitnah. Ado lah bukti WhatsApp-nyo aku dengan bini Pak RT tu, ngomong Pak RT dak balik-balik, anaknyo tu nangis-nangis nak duit jajan. Nah, itu. Hai, Pak RT ni. Kalau mau dicek tu, ini aku ada Pemulutan. Nah, kan di HP tu kan pacak, nak di Pemulutan, nak di Eropa, di Prancis. Caknyo Cek Beti curiga, eh. Jangan-jangan Cek Aisyah ni. Apo? Jangan-jangan apo, Cek Beti? Ai, sudah-sudah ai. Cek Beti harus spekulasi antara Cek Aisyah cemburu atau Cek Aisyah ni lah menjadi wong rumah diem-diem Pak RT. Ai, dak katik-katik cak itu. Lah, mano galak aku dengan Pak RT. Cek Beti. Cek, ambeklah, men memang Cek. Ai, dak, dak, dak. Jangan ngerebuti Pak RT. Jangan ngerebuti Pak RT. Kalau Pak RT direbut itu dak boleh. Pak RT ni sadar bahwa Pak RT ni ganteng. Dak perlu nak direbut-rebut. Hah? Istri Pak RT ni dak pernah ngerebuti Pak RT. Nah. Jadi jangan, jangan itu. Jadi Pak RT ni harap maklum. Nah. Ai, sudahlah. Kamu nak makan apo? Aduh. Nah, nak jalan mano? Aduh. Pak RT ni. Nah, Pak RT ni dak katik yang dak dikenal Pak RT, kosan lagi ni cuma sikok ni lah. Idak, amen Pak RT lewat aku men Mang Cik, yo galak lah, pacak jadi ibu kosan, kan ongkang-ongkang kaki sambil dikasih duit. Men cak ini ambeklah, Cek. Eh, dak galak aku, aku lajulah Cek Beti bae. Dinjo, Dinjo galak dak? Galak. Ngon tali wong be. Bukan ke bae ke Cek Endon, Cek Endon galak caknya, Cek Endon. Endon. Jangan Cek Endon. Ah, kesemek sikok itu. Aku nak galak sama Endon. Kesemek tolong mak. Iyo, manis, ada. Manis. Tak apa tidak. Gurih-gurih. Tahu dak. Kesemek, kesemek mentah. Bukannya masak. Kalau yang masak lain. Cendol tu, ah. Ngomong aku bereng takut dia. Body shaming. Hah? Body shaming. Boleh cak itu. Tak boleh, Pak RT. Segala hal itu biasanya kalau benci itu galak jadi cinta. Iya, benih-benih cinta. Bener ya? Heeh. Aman cak itu Cek Betty ikhlas, dak apa-apa. Iya, Cek Aisyah juga ikhlas. Betul. Untuk cak itu lah. Caknya pas kalau memang itu. Sudah, kamu ni, aku ni lagi pening si Mail. Kamu nak ngomongin, nak berebut ya aku di sini. Aku ni dak perlulah nak direbut ni. Pak RT ni sangat ngerti. Siapa yang butuh, Pak RT datang. Ya, yang penting ada kopi, nah, ada ubi, ada kopi. Nah, itu. Ada duit yang penting. Hah? Iya, duit yang penting. Jangan ada omongan bae, ada duit. Iyo, yang jelas. Iya. Masalah duit kecil. ATM banyak. Iya, ATM punya wong itu. Udah kata saldo, nah, masalah duit. Apa aku salah? ATM tu. Iya, bener sih. Nah. Ya, sudahlah. Saro Aisyah ngomong tuo ni. Siapa yang tuo? Tidak, itu borong nah tuo. Itu Mang Dial, Mang Dial. Mang Dial. Mang Dial? Mang Dial. Oh, Mang Dial tu, tuo-tuo ni memang dia ada security tu lah. Dak pacak idak, dia memang dinobatke temuninyo jadi security. Pak RT, Cek Indun lah nyari Pak RT nah di seberang sana nah. Yang bener tu. Iyo. Cek Indun ni nyari aku. Iyo, Cek Indun tadi. Tadi kucinyo mano lah, ngomong dengan kami berdua. Coba tadi temui tu dulu, kagek dio meraung-raung budak tu. Meraung? Meraung dio, minta ke tempat kawan, RT. Pokoknyo be, kalu ado Indun ngomong ke Pak RT dak kasih. Oh, kami ngomong kado terus, ya. Kita ngomong kado terus. Ngomong kasih. Ya sudah, Pak RT ke sanalah. Hah? Kagek betemu dengan Cek Indun, dak jadi kan ngolangnyo? Iyo. Sudah. Anu lah. Aku dak galak nemui dio, kamu nyoba nemui. Iyo, iyo. Kalah nian. Pokoknyo ngomong Cek Indun aku dak katek. Aku nak pergi dulu. Nak pergi dulu. Oh, Pak RT. Dah. Pak RT kagek dulu, Pak RT. Ai, dah Pak RT kito ni. Ayang. Hai, dah cukup lama saya di sini. Ke mana budak tadi ni, ya? Intinya nak jual barang dengan saya. Tidak muncul-muncul artinya. Mana budak? Oh, Cek Indun duduk di pos saya ni. Aduh, apa Cek Indun duduk di pos aku Mang Dial ni? Pasti nunggu Mang Dial ni. Ya. Ayo, Mang Dial. Nyari budak-budak tanah. Mana budak tadi? Lah, nyari apa kamu ni, Cek? Jangan-jangan Cek ini Cek korban perasaan ini. Iyo, ditinggalke Cek, oh, cowoknyo. Yang ganteng dak seberapa. Ni? Dah lah, Mang Dial, duduk, duduk, duduk. Ngapo nyuruh Mang Dial duduk? Hah? Ini. Hah? Daripada, siapa? Daripada Mang Dial hari ini jadi laki, eh, jadi laki. Laki lemak bae kau ni, aku dak ado punyo. Hilang. Daripada Mang Dial hari ini jadi korban. Korban apo? Korban laki. Korban laki. Daripada jadi korban, heeh, jadi bisnis bae. Wah, Cek. Oh, Cek, apo baru-baru sekarang? Aman lokak sekarang, Cek, jangan diajak Mang Dial. Mang Dial ni lokak lemak tu lah. Senang, ya? Iyo. Mak ini, kita main persen-persen. Lomanya cuma. Ayo, ayo. Ada nyamuk. Eh, ayo, ayo. Sudah, sudah. Ah, Cek. Perasaan ini tayar lah aku, Cek. Pacar. Wajar, aku lah belum mandi, Cek, dari kemarin, Cek. Wajar masuk. Alah, Cek, tadi aku nak tanya. Ayo dulu, diam. Aku ada bisnis. Iya, bisnis apa, Cek? Pokoknya untuk diri Mang Dial 5%, potong pajak 10%. Mak mano lah? Akur. Ya, manusia aku akur-akur bae. Cuma persenan tadi, kamu, Cek, kurang pas kalau dah. 5% ditambah 10%, dikurangi 20%. Cek. Yang namonyo bebisnis, Mang Dial, tidak mungkin aku nak merugikan kau. Nah, untung sama menguntung-untungkan. Oh, mak itu cara bisnis. Ya. Amun bebisnis nak rugi, namanya bukan bisnis. Ah, bukan. Buat saya ni, Kak, ada sini ya. Oh, pokoknya aku 5%, pajak 60% ya. No! Mana lah? Aku hanya, eh, tapi, Cek, kalau kira-kira aku dapat pelanggan dari lebih dari lima. Nah, aku buka 10 tahun pembisnis. Au. Urusan bisnis tu kecil. Wah, kecil ya? Tapi kenapa di tangan aku jadi soalnya? Saking pintar aku berbisnis cincin terjual. Wah, telah ngabur. Jual itu, berbisnis lagi. Lah. Meh, investasi. Oh, Cek. Cek. Investasi. Jadi, aku carike pelanggan. Sesuai di tempatnya. Kan, maksud aku akur. Kucarike dia pelanggan tu, yang kira-kira sesuai dengan budget, sesuai dengan selera aku. Jadi, kucatat namanya, kukasih ke Cek uangnya. Intinya 5%, oh, oke. Au. Potong pajak 10%. Dah itu. Au. Kenapa panjang lebar kayak mau bisnis? Au. Kerja nyata. Au, menakutkan. Apa kalian nak ikut sini? Aku pening pala. Wah, Pak RT datang-datang, tak pacak nak nengok bapak. Mau dimulus ikin lagi. Nah, wong ini pula datang sini. Cek, bukan, kagek lu. Kamu berdua ni masalah bisnis apa? Hah? Bisnis apa? Baik, kagek kuceritake bae. Tapi jangan di sini bae. Belakang bae. Kau jangan sini. Sekarang ini, iyo, jangan muat aku pening. Karena memang bisnis ngotok-ngotok, yo tak rete. Oh, kan? Ah, itu. Ngotok. Coba kau kacau dulu, Kak. Oh, Cek. Oi, ini pala aku, gue kacau-kacau. Duduk sini kau. Terus tengah-tengah. Pak RT, tadi ada laporan dari Mael. Apa? Katanya Pak RT marah-marah sama dia. Nah, ini. Ah, mana Mael? Parah ke sini? Sama tu. Manusia itulah yang aku cari. Iyo. Kau jangan nyelip-nyelip Mael, eh. Tidak. Tidak, tidak, tidak. Kamu bilang ketika dengan Mael? Bukan, dia ni ngajak bisnis Mael. Oh. Mail be terpengaruh dengan bisnis kau. Yo. 5% dipotong 10%. Nah, sama cak aku tadi, Pak RT. Nah. Bagus itu, Pak RT. Nah, bagus. Nah, iya, bagus. Ngapoi dak ngajak aku? Lain, Pak RT masuk bisnis dulu. Hah? Bisnis Pak RT, Aita. Iko lagi Betty. Nah, mano Betty? Masih dia mau tak baju tadi. Nah, terus. Nanti urusan sama Betty. Tahu dulu. Jangan, Pak. Sekarang ini, business is business. Oh, iya. RT selalu nengah. 20% untuk Pak RT. Jangan lupa. Yo. Kalau idak, kau balik. Eh, dari luar kau sini. Asal potong pajak 50% tadi. Hah? Potong pajak. Laju pula Pak RT, laju pula. Kan dapat 20%. 20%. Potong pajak 50%. Nah. Lebih besar lagi nanti. Besarlah potong daripada masuk Pak RT. Lima, 20%. Iyo. Dipotong 20%. Iyo, pajak nak potong pajak 50%. Benar. Lebih besar lagi dari 20% untuk Pak RT. Jadi itu, kan? Oh, jadi aku lebih besar. Ah, iya dong. Maksudnya cak ini, Pak RT. Pak RT 20% dikali ke 50% pajaknyo tadi. Itulah hasilnyo. Gak usah kali-kali. Pokoknya untuk Pak RT 20%, potong pajak 50%, akurlah itu. Jadi, jadi 50%. Awas kau lanjut. 20 dipotong 50. Ah, kalau beda. Nah, ini baru bisnis namanya. Harus itu. Kuat jadi RT itu. Harus pintar jadi RT. Ah. Mutiara kalau. Tapi baik itu. Gigi bela gila. Bela ane tu bete. Wah, mas kau bete. Bela gila. Pokoknya, Don, kau kalau idak 20, lima, 20, 50%, awas kau. Hah. Ya. Itu kurang. Kurang atau lebih? 20 kali 50. Inilah kalau Pak RT dak kate Mangcik. Susah ngitung dia. Berarti untung aku 50, eh? Iya. Untung aku 50. Heeh. Jadi, pokoknyo kau jangan lupo bisnis ini. Ngapo kau? Banyak ngomong pula. Iyo, sekarang aku ingat ke, kau berapa? Wah, 5%, 5% dipotong 10 persen. Dak usah. Aku 20, dipotong 50. Jadi, aku, kalau itu kau bisnis dah, aku izin tu. Oke? Oke? Ah, Cek. Tuo cara tuo bae, Pak RT, nggak beli bisnis. Itulah, Cek. Habis itu Dina dulu, dasar ABG tuo. ABG tua, tingkahmu semakin gila. Oh, Cek. Lali aku, dak ingat lagi lagu tu. Itulah Pak RT, kalau dia lagi senang, dapat bisnis. Aduh, aduh, Cek, jangan, Cek. Ngapa? Ilu, Cek. Aduh, Cek, aduh, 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 Cek. Itulah, eh, mendarat kembali balik. Kau dak balik-balik. Ai, dari manolah si Mail ni? Oi, ya, buat ribut be di kosan ini ni. Eh, sini anakku. Gawe dia. Demo, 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 demo. Oi, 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 oi. Demo. Ngapo, Cek? Oi, payo, Mail. Coba kamu tu duduk dulu, coba kamu duduk dulu, duduk dulu. Oh, ya Allah. Ngapo kau tu, Mail? Payolah, mana ada masalah tu, selesaikelah dengan baik-baik, dengan hati yang bersih, pikiran yang tenang, cak itu nah. Cak mano, Cek? Palak lah butek, pikiran butek. Mano nak tenang hati ni? Oi, kalau kau cak itu, kalau sakit hati, berobat kau tuh, berobat. Kan kau diem-diem ngedem bae, kayak kau lagi. Oh, Cek, bukan yang sakit hati, tapi perasaan dan pikiran aku ni dak tenang terus. Ah. Itu beda itu. Itu kau nak tahu dak, Mail? Kau tahu dak, Cek? Gawe Pak RT tu nah, dari otak aku ni, nak tidur-tidur dari semalam begadang terus. Yo, sama kau lah, ngapo kau begadang? Kau kena marah Pak RT, kau nak demo pulo lah, laju ribut dengan kosan ini ni. Nah, ngapo kau ketawa-tawa? Ini ngomong juga. Iyo. Ah, pening aku Pak RT tu. Ngapo Pak RT tu? Yo, kita kan lagi tu nak nyanyi-nyanyi, begadang, nyate. Iya. Malah ini mano itu? Iyo, salah kamu jugo itu tuh. Kan bukan nganggu laen, kamu ribut-ribut begadang. Dak apa-apa men kamu nak nyanyi-nyanyi. Kalu be kamu masuk ini Indonesia Idol kagek tuh kan? Ah, Cek, dak pacak, Cek. Aku ni marah dengan sakit hati tu ngapo? Pak RT tu marah-marah depan kawan aku, malu raya aku ni. Ditaruh di mano muko aku ni? Sudah, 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 sudah. Cak ni Cecep, eh, kasih tau dak ngapo kau tu? Cecep apa Mail? Oh, salah, ya Allah, ni terus Cecep itu di Eropa situ. Mantan yo, eh. Hai, kau ni dak tahu bae. Ah, dak tahu. Cak ini, kasih tau dulu, Mail. Cak ini, Mail. Caknyo, kau tu jalan-jalan, cak uji uwong-uwong zaman sekarang tu namonyo tu healing, healing, healing. Nah. Healing, penyembuhan itu. Nah, itu kan zaman sekarang tu ngomongnya healing galo kan, ya, padahal itu kan penyembuhan kan. Nah, kalu be kau tu jadi suasana hati tu jadi tenang, jadi tenang, jadi nyaman. Healing lah, kelayo apo ke ini, apo nyusul Cecep be? Nyusul Cecep be? Cecep terus kami mantannya. Ai, ya. Dah, baik kan aku ingat terus dia. Ngomong, gila Cek Budi ni dia Nah. Di sini luponyo gawe kamu ni, eh. Belagi ke sini pulo, eh? Aduh. Nah, kan ribut kan? Gawe budak duo ikok inilah yang dak bener ini. Aduh, ngapo lah? Ngomong, siapo? Apa yang paling bener, Pak RT? Bener, bener. Bener. Dah. Kamu beduo ni ngapo ke situ pulo? Dak ngasut sia-sia pulo. Dak, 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 dak. Sudah, sudah, men anak bapak men la ketemu, inilah dak akor. Oi, dah. Anak bapak mano? Cak mano anak bapak? Badan memang itu, aku badan mak mano? Mak mano bapak? Hai, anak bapak yang... Kalu Cek Aisyah samo Cek Manas samo. Jangan ngomong-ngomong masalah Cek Aisyah samo aku. Ado apo itu, nah? Kami ni beduo segenan. Nah, ado apo itu? Segenan kami beduo. Nah, kagek kasih tau ni, bininyo, anaknyo kagek. Eh, tau dak segenan? Apo? Segendutan kami. Oh. Tamu, Cek. Hah? Tamu. Nah, ini. Nah, nah, tamu. Buat kamu. Caknyo ini perlu dibina, eh, biar ini videonyo, eh. Jangan dibinasakan dia ni. Oh. Ngajak-ngajak. Ngapo gagal be kamu nak demo-demo? Nah, demo aku, coba demo. Dak pacak. Nah, gitu, Pak RT tu nak marah-marah, dak pacak ini. Kemarin tu, Pak RT tu marah-marah depan kawan aku. Muko aku ni taro di mano, nah. Aku ni bukan marah. Saking semangatnyo hari pahlawan. Pak RT tu harus gagah, tau dak, ngomong tu. Ini 10 November hari pahlawan. Nyo baju Pak RT merah putih. Nah, kuning dak jadi ngomong tu harus gagah. Kuning dak disebut Pak RT. Tidak, jadi itu ke dalam. Nah, jadi justru itu hari pahlawan kita harus peringati. Tau dak? Ngerti dak kau yang mudo-mudo ni? Hari pahlawan. Sudah, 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 sudah. Kamu beduo tu samo-samo salah. Kau tu Mael, berhenti-berhentilah nak begadang, bernyanyi, ngapo-ngapoi di depan kosan kita tu sudah jadilah. Kagek itu tu ganggu wong laen, ganggu warga laen. Nah. Kagek didemo pulo oleh warga laen. Masih mano Pak RT marah ke kau? Nah, Pak RT ni pulo, janganlah pulo nak marah ke budak mudo tu cak itu. Budak mudo tu dak pacak dimarah ke cak itu. Apalagi cak Mael dak pacak Pak RT. Jadi, coba kamu saling minta maaf dulu, coba. Saling maaf, saling ngaku salah lah lo kamu beduo tu. Ya, Bok, payo. Aku sebagai yang mudo, aku ngalah. Nah. Yang mudo. Aku ini Pak RT yang mudo. Kau tahu nggak, saya nak protes. Sudah, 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 sudah. Baru nak baik tadi. Nah, aku barusan nak minta maaf, kau nak protes, Bok. Ya, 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 ya. Kami tuo. Kami tuo. Pak RT mudo. Kebalikannya. Jadi, idak maaf ke aku ni. Eh, idak maaf lah. Maaf lah. Aduh, Cek, aku idak ni. Makonyo, eh. Lagi ni lagi. Oh. Makonyo, eh, kalau minjem barang wong tu. Dengar dak? Eh, sudah. Tolong lah. Pak RT, tolong Pak RT. Oh, patah, patah. Oh, ya. Panji apa RT ini? Iya. Iya, iya. Pak RT ini. Keseleo, keseleo. Nanti dulu, kito ni baru lah selesai ke sikok masalah Pak RT dengan si Mael tadi ni, nah. Iya, wah, ada masalah baru. Ini dah, Cek Aisyah. Ini lah. Marah jahatnya dengan Cek Betty. Ujinyo Cek Betty nak disepi gitu. Hah? Nah, perkara baju awak. Masih masalah yang kemarin, mana ada itu lagi kemarin? Oh. Macam-macam. Kau belakang-belakang, jangan hati, macam-macam. Baju kami, Don. Ya, jadi kan Cek Betty kan la ado niat baik untuk nyicil baju gaun kemaren. Gaun yang murah itu, nah. Cek Betty la nyicil, tapi dio dak galak. Nyangko nyo bulu mato lentik belagak, ngacak ngomong. Ayolah, kalau cak itu. Cek Betty ado buktinyo. Apo? Oh. Apo buktinyo? Ado Cek Betty buktinyo. Apo? Caro baju aku ado nian buktinyo. Rusak kan? Pokoknyo Cek Endon diujinyo dak galak, ujinyo amen nak kredit lamo, nak nyicil. Pokoknyo Cek Betty harus ganti detik inilah. Dak ado aku dak cak itu. Amen nyicil aku galak, amen injuk cuma-cuma aku dak galak. Padahal Cek Betty kan ngomong. Oh, yang baju kau yang dari Afrika itu? Iyo. Wah. Mahal itu dulu kau dak. Bukannya apa-apa, Cek. Oh, yang macan tutul itu? Iyo. Wah. Sudah, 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 sudah. Cak ini, Cek. Sama, sama, sama. Kalah, kalah. Cowok ni kalah. Kalah, kalah, kalah. Kamu ni yang Cek Betty disuruh duduk, masih emosi. Pak RT duduk bawah, eh. Ya, Cek. Ya, Pak RT ni dak kalah apa dengan aku ni, Pak RT. Lanang bawah. Lanang bawah. Duduk, Be. Lanang di pojok, lanang di bawah. Kau pun tak tahu. Coba ini dulu, berdiri dulu. Bukan, kagek dulu, kagek dulu. Hal ini kita harus buktikan. Mana security kita? Kenapa, Cek? Tapi ya, Pak RT, kito ni belum selesai. Dan kita harus diadili. Tegak, tegak, tegak. Cek Endun nah ado di sini. Kuubek-ubek kemano-mano, dak ketemu, ado di sini. Kenapa memang? Cek, mano yang Cek janjike samo aku? Yang 5 persen. Kan? Nah, Cek Endun. Aku ni jugo, aku ni jugo. Memang berarti biar kayak aku Cek Endun. What happened? Sini, sini. Ada, ada, ada. Nah, sudah lah. 50 persen. Aku nanya ke Miko. Dia tukang kredit untuk Dion. Cek Endun ini. Hei. Untuk Mang Dian 5 persen. Pajak 10 persen. Iyo. Ujinyo diadilke, besak mano? Iyo, besak lah 10 persen. Ngapo diadilke, saking besaknyo kan? Iyo. Ya kan, mano, mano? Itu Pak RT. Maju lah, Pak RT. Untuk Pak RT 20 persen. Nah, iyo, 20 persen. Nah, masih. Apa kan? Apa? Apa lagi? Nah, Cek, aku ni. Kau. Tadi 10 persen. Dipotong 5 persen ni. Nah. Terbalik, Cek. 5 persen potong 10 persen. Baik, sama juga sama dia, Cek. Tekor aku. Nah, Mang Dian, Cek Betty be kena tipu. Sudah, sudah, sudah. Mana Pak RT? Bawa ke pos. Bawa pos, Cek. Anu, ni. Pak RT. Sudah, sudah, jadi. Sudah, Cek. Sudah, jangan. Hei, hei. Jangan. Nek, nek gawe yo. Aku kata ke dia, aku cuma jangan. Astagfirullahaladzim. Ini pecahnyo ke ini. Ini suruh pecah. Sumpah, ukia dulu Pak RT. Ukia dulu Pak RT. Jangan. Baik. Jangan habis, habis kamera tak kau. Jadi ini gitu ya. Jadi kau ni masalah persentase, jangan nak ngulur Pak RT. Iya. Pak RT tahu. Itu dak ado untungnyo, Cek Betty. Maaf. Pak RT ini dia tak di rumah tu, Pak RT galak bae. Ai, kasih tahu kau Pak RT jengok lah kau. Kasih tahu. Tahu apa? Cek Betty dak tahu menahu. Jadi ini boleh ke mano Pak RT, Cek Betty? Kalau udah main ni bangkrut aku. Iyo. Iyo. Jadi cak ini bae. Bawa pos, Be. Cak mano, cak mano. Kita dengar Cek Betty dulu. Yo, Cek Endun kan di sini kan lah banyak korban jiwanyo. Korban apa, Cek? Korban jiwa. Jadi pokoknya korban jiwa, korban intinya, perasaan. Pesen Cek Betty untuk pemirsa di rumah juga, kalau seandainya melakukan perbuatan, kalau bisa itu yang transparan. Wah. Cak mano transparan tu? Jangan nak ngeluarin. Tembus pandang. Kejingoan, kejingoan. Iya. Kesel ni. Dulu, ini Cek Betty ngomong serius. Iya, iya, iya. Sabar, sabar. Dengar dulu, Cek Betty. Jadi maksud Cek Betty itu jangan kita bohong dengan uang. Nah. Mengelabui orang-orang, apalagi keluarga dan temen. Pak RT itu, temen Pak RT itu nemen. Pak RT. Tahu tuh. Sikok lagi, Cek Endun, kita harus jujur. Nah. Selain transparan, harus jujur. Aku juga. Apalagi kita kan generasi milenial ya. Hari ini kan bener-bener milenial. Hari ini kan tanggal 10 November. Nah. Ini hari apa nih, Cek? Ini tanggal 10 November ini merupakan peringatan Hari Pahlawan. Oh. Jadi, intinya kita harus ingat pejuang-pejuang kita dulu, kan? Benar. Benar, benar. Kito mendoake dio, ado. Kan, Pak RT? Jangan doai Pak RT, iya, tak maju. Yang jelas kita saling maafkan. Iya. Nah, itu. Iya. Pak RT, Mang Dian, apalagi Cek Endun terkhusus. Kito di sini kan sebagai generasi milenial harus bisa menghargai satu sama lain. Benar. Apalagi untuk jasa-jasa para pahlawan yang memang telah gugur. Kita doakan semoga kita juga di sini bisa memberikan kontribusi terbaik untuk negara Republik Indonesia. Bener ya, Pak RT? Iya. Betul, betul. Iya, bener bae, Pak RT dak tahu apo-apo dio. Iya. Aku cocok wakil ya. Pak RT kan pahlawan kesiangan. Iya. Ya sudah, pemirsa di rumah, terima kasih telah menyaksikan Kosan Mangcik setiap hari Kamis. Jam 7 malam. Dan jangan lupa hari Minggu jam 10 malam. Hanya di Sriwijaya TV. Matahari Bumi Sriwijaya. Kami pamit. Dadah. Dengan lanak matu. Rasananyo banyak nian. Dak tahu wong lagi buntu.